Ni siga ni vula qo ko Julai. Boy, totolo sara ga. Totolo sara ga, totolo sara ga. Totolo sara ga. Au mada ga au qai kina tale, sa voroca tu ga na vula qo Julai. Sa vola tu ga na Okosita. Okosita. Dua na ka na cici kei na totolo ni gauna. Io. Totolo tu na gauna, vakatale kina ena vuku ni veika kece sara sa tu vakarau tu ena vuku ni oga me baleta na vuvale, na weka, ra sa na baci veitarataravi mai. Au na bula tale vei kemuni kece sara, wekada ni sema tu mai ena bogi vinaka nikua. Au vakavi au, o na levu ni ka na vasu kei na namo kania na vakayakavi ko oti ena vanua. Sega, baleta na tukuna o na vei iko, mo ko ni kocova, qai kocova. E cava mo kocova, na vasu, na vasu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, sema tiko mai na bogi ni ko rogoca. Io. Nomu likes, nomu share. Ena vuku ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. O tukuna mo kocova, qo kocova. Sa dua na ka na manamana. Kocokoco ni lomamu gone, sa. Sa dua na ka na manamana sa tiko vei. Oi, o raici iko, iko ga ko na gone ko dau vana soqe mai. Parkas. Vei kemuni kece sara, sara live tu mai. Ni bula vinaka, nanuma kevaka ni taleitaka na nodaru talanoa ni sere vou. Vakarau tu ga mai na talanoataki ni weekend. Kevaka ni taleitaka, heart, like, ka sharetaka na live video qo na kena levu, na kena vinaka. Me rawa ni ra sarava live tale ga o ira na wekada ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece na wekada ni dabe tu voli mai na veivanua kece sara ni qaravi tavi. E, Toroca sensei. Bula vinaka mai Niusiladi. Na vakabula tale vei kemuni kece na sema voli mai na veivanua kece sara ni so se qona. E, sa bula Niusiladi. Grog toka qoka ena bogi vinaka nikua. Vanuinui vinaka tale ena vuku ni veisemati. Kila da dau gunu yaqona vaqo. Io. Dau maleka ga me da kua ni chaser. Kua ni chaser. Rogoca, rogoca. Ni ko sa, kevaka ko sa na chaser, na cava dau mana tiko? E, chaser, dau kuri tale ni weli. Kuri tale ni weli, baleta lalawa qo veikasivi, ni ko na grog tu loma ni vale, au sa na kasivi tu i kea. Avo ke grog i tuba io rawa. Dou kaya, dou tani kina qo, David, David, ko dou, ka ga vaqo, dou, ka ga vaqo, dou kaya noqu qase. Io. Noqu qase o David. E, Tamai Taci Peli Kuila tiko, ia bula vinaka mai Nasau, Wainibuka mai Tailevu, vinaka vakalevu na kena digitaki tu na Viti FM itokani. Ena bogi vinaka nikua, rogoca. Tu tale tu qo ke dua na italanoa ni sere vou, dua na sere vou. E, Vasco Bibi, bula sia Vikoba Farmer, vinaka vakalevu sara kena digitaki mai na Viti FM itokani, mai vei Vikoba Farmer, ena bogi vinaka edaidai. Ia, ratou vakaraitaka tu mai o Tamai Taci Peli Kuila. Ratou sema tiko mai Nasau, Wainibuka mai Tailevu. Ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM. Au kaya tiko vei keitou. Are, au sa kaya tiko, si me sa na kana na maga na vasua. Sa vaka e bi na malumu. Sa vaka e rua na vasua, sa tu vaka malumu. Sa vuce. Io. Ia, vei kemuni na wekada ni sema, sema tu nikua, namaki tu na italanoa ni noda sere vou ena bogi vinaka edaidai. Ka da vakavinavinaka vakalevu tu vei ira na daunivucu ena nodra solia tiko mai na nodra sere. Me mai tavoci tiko yani ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM, ena bogi vinaka edaidai. E, nomuni tokani dauveiqaravi, Samu Turagatani. Qo Samu Digitaki. Na namaki tiko mai kina ena dua na gauna lekaleka mai qo, ka bula vinaka vei Rusi Raione. Bula vinaka mai Sakoca Road mai Tacirua. Vinaka vakalevu na kena digitaki na Viti FM mai Tacirua. Ena bau, e, Tamai Lani. Isa, dra bula vinaka, bula vinaka Tamai Lani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Io, Tamai Ruci. Tamai Ruci. Bula vinaka, loma ni minibus na Suva, Lautoka Suva. LM vica. Tamai Miri. Tamai Miri. Si sari. Sa vica. Sa baleta na levu na, io. Bula vinaka Tamai Miri, kerekere sara nomu bus dia. Vanuinui vinaka tu yani. Si sari, u vakasuka. Drau bula re, na vakasali. Na vakasali, Wainunu mai Bua, bula re. Vinaka, Robertson, bula vinaka Samoa Brothers. Bula vinaka mai, vanuinui vinaka tu yani. E, J Robinson, bula vinaka mai Samoa, vakatakina Vincent Stefano Ubitu. Drau bula vinaka, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM itokani. Ena bogi ni veiqaravi nikua. Vakatakina kemuni na totosuka dudu sa toka mai qoka, ena vuku ni nodaru live. Sevi Uradrodro, loloma levu yani Santa Rosa, California. Drau bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaki na Viti FM itokani. Ka vakatakina vei Iliasa Toroca, bula vinaka, ena bogi vinaka edaidai. Iko na musuka tukani a Samu na bogi, a baci lai gunu yaqona? Sega. Na bogi gulani au dua na ka na wali ni yagoqu. Ai. Bata na matasauti Vakaraubuka mai Tavua. Sa rauta me mataka lailai ko sa raici ko sa cici tu na paki na usuri. Io, tereni, tereni, madua. Mataka lailai, raica, raica. Ia na sulu ga na uniform ga ni na bogi, au raica ni tena paki. Io. Io, wane rogi ca na daku, dra bula vinaka, vanuinui vinaka. Sega, bata ni, rogoca. Dau tukuna ira na dauniveituberi, mataka lailai. Ko dau vakavulica na veivacu ya, graba. Io, graba, graba. Graba kick. E, graba kick. Sega, dau kaya ira na qase. Na gauna vinaka ni tereni, na mataka lailai. Mataka lailai. Mata ni, na cagi? Mata ni ka. Na cagi. Mata ni ka, na gauna sa lutu mai kina na tegu. Na tegu. Io. So na tegu ni miriki iko, tegu ni valomataki. Tegu kei na rabali. Io, na matere. A vakatala kina na cava qo na yagomu ena valutu vakavinaka. Na slim, slim vinaka sara. A sa vale ni macawa rua qo noqu cici tiko. Train tiko vakamalua. Au kila me na qai Olympics ka tarava beka. Io. Sa na qai rawa ni raica na vakavotovotoni kina ena vuku ni laki sagataki tiko. Na qaqa, e? Bula vinaka nei Melia mai Bole Verebasaga, vinaka vakalevu na sema tiko mai, nei Melia mai Bole Verebasaga. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati. Lucia Faga, vakanuinui vinaka tu yani, Tui Nukudamu, Laisiasa. Murubulu sia mai Hawera. Rogo, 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 rogo. New Plymouth. Vou, ena Viti FM. Na sere vou, ena Viti FM. Ia, sere vou ena Viti FM, vei kemuni kece sara na veiwekani sema tiko mai, e loma ni noqu live qo na MV Bogi Kei Iko, keirau sa veikidavaki tu yani vei kemuni kece sara. Na dau namaki voli mai ena vuku ni aua koula qoka. Ni bula. Sere vou mai na veibogi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka. Sa biutaki vakabula tu vei ira na sema tiko mai na Viti FM Facebook Live. Io. Kei ira sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Ena loma ni noqu live qo, MV Bogi Kei Iko. Waseva Mudelia, bula vinaka, makia wara au te aure wa, qo ga, ga qo, bula sia vakanuinui vinaka tu yani, bula vinaka nei Melia Verebasaga. Io. Vakanuinui mai Bole, Verebasaga, vakanuinui vinaka tu yani. Ka vata kina vei Waseva Mudelia kei J Robertson. Have a good day, a blessed day. Tuvou Adavata, drau bula vinaka, vakabula tu yani vei kemuni kece tale ga na wekada. Ka ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua, vata ga tu ga na qaravi tavi. Kemuni kece sara na sema voli mai vale, dau vakayakavi toka. Dou se qo na sube ko taki na momo ki na isi o pu vata kei tua. Tala lai meka se o na lailai, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Elsa Tabakau, dou bula vinaka kemudou na veiwekani dou sema tu mai, me qai voti ga na sere. Ini vaka Gilmeni Sila, dou Sti Tubuna. Elsa Tabakau, Mera, o Katuleba, Kaluteba. O mi ga vei nene kei vava. Sevana ya, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. E rogoca vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai ena bogi nikua, sega ni tauri keda vakabalavu na gauna. Na noda italanoa ni sere ena bogi nikua. Matasere Malumu ni Tobu kei Naivaukura. Da qai rogoca na Malumu ni Tobu kei Naivaukura, da sa mataqali ni yaco da kila Tio Vitaukura. Right. O koya na liu ni matasere na Malumu ni Tobu kei Naivaukura. Ka rogoca tale tu ga ena sere qo, ka na yaca ni sere e Veimositi. Rogoca tale ga kina na domo i Semi Kaitani. Oi. E liu ni matasere na Savu ni Delailomai. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na Veimositi, qo ka na kedrau sere me baleta e dua na boy Namara, Namara. Dua na boy ni Namara tiko mai Merika, yalewa e tiko ga yani i Viti. Oi. Rogoca, rau na rua qoka, rau a vuli vata tu ga na gauna rau a vuli mai kina na secondary school, e? Rau a vuli vata tu mai, sa dau yaco tiko na veitalanoa. Oi. Ka me boyfriend, girlfriend tiko mai ko. Rau se tu i Viti, e? Ia, rau se tu i Viti, cauravou, na gauna ni vuli sara. Oi. Rau dau boyfriend, girlfriend tiko. Oi. Kila ko na dau suka vaqo na vuli, rau gole vata. So na gauna, laki vula laki kacabotu na rarama, ra gadrevi na tereni. Io. Vula tereni vata. Io, rau vulesoni vata, rau vulesoni vata. Io, rau me masigalevu vata. Masigalevu vata. Ni rau sa gauna mada ga ni moce, rau veimesesitaki tale ka ni vakamoce. Qori. So na vosa momona tale tauci kei au cauravou. Vakadua. Au na colata kece na icolacola. Au na colata, au na bolea na ivacu nei tinamu, ivacu nei tamamu, e? Dau vata na veitalanoa. Io. Ia, rau sa dui tutu tiko na gauna oqo. Oi. Rau sa ka lelevu, au sa na qaravi tale vakavuli. Right. Rau sa dui tutu tiko na gauna oqo, rau sa vakavuvale ruarua. Oi. O yalewa, mai Verata. Right. Rau veiwekani tiko ga rau na rua qoka. Oi. Rau veiwekani tiko ga, sa rau dui vakavuvale tu, rau qai sota tale ena volamata. Sa dei. Vata mada, sa dei. Sa oti e dua na gauna balavu. Right. Nodrau sa, rau sa dui vakavuvale tale. Io. Rau qai sota vakacalaka ena volamata. Na gauna rau sota kina na volamata, tekivutaki tale na veikilai makawa. Rau kilai tale o rau na sui ka sa mate ka sa vuca tu ya. Oi. Rau vavinakataka tale o rau. Me rau tekivu tale o rau e dua na nodrau veitalanoa vou. Na gauna oqo, e somethingtaki, e yavavala ruarua sara tu ga na nodrau vuvale. Gauna sara ga oqo. Gauna sara ga oqo. Oi. Baleta ni o yalewa e vakawati tiko, o tagane e vakawati tiko. E yavavala tu na nodrau vuvale, rau sa mani veibuku tiko na rua qoka. Io. Me dua na gauna me rau sota kina, rau na dui biuta na nodrau vuvale, oi, me rau sa na vakawati. Vata mada. Ia, vakadonu tu ga na main point sara ga ya. Sa rau plan tu ga me sa rau veibuku tu ga me sa dua na gauna me rau sota kina me sa na biu na nodrau dui vuvale. Biu na nodrau dui vuvale. Me sa na vakawati rau. Me rau sa na vakawati sara ga rau. Ena kena turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na italanoa ni sere Veimositi, Malumu ni Tobu kei Naivaukura ena bogi vinaka nikua. E vei kemuni kece na sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook page, rogoca, rogoca, rogoca. Daru sa rau lai tala na talanoa ni sere qoka. Right. E rau sa veinakinaki tiko. O cauravou mai Amerika kei goneyalewa tiko i Viti. Rau dui vavale tu. Kedaru, o iko tu ga, tugi, tugi. Ei. Sega va sa dui. Right. Vavega tuni vei koya. Ei. Veimositi sa sega ni cegu. Yawa ko Viti ka utana yaloqu. Malolo ale tu ni vakana Rama da ruki na goneyalewa sa iko. Sa iko, au na dei e niu vauca, ia me vurtu na Malumu ni Tobu kei Naivaukura. Ena talanoa ni sere e Veimositi. Ena loma ni noqu live qo na MV Bogi Kei Iko ena bogi vinaka nikua. Rogoca, rogoca, rogoca. Namaka na cava? Namaka mai na taro. Ni oti sara ga na live qo, so ma tara mai na taro kena levu na kena vinaka. Ena bogi vinaka edaidai, e? Ni toka donu ni karavi, Samu Turagatani. E qo, Samu e rogo na Turagatani. Mo like, sharetaka na live video qori.